खटिवा ही है। नाहीं, अगली दइया तोरे खिया रहे ना, बहुत खटकिरवा परा रहा है। चलते चलते मोरा पैरा थकित होइगा, रहिया नाहीं चुके आवै जी। लइ चल बच्चा तू। अबे 2 किलोमीटर और चला, समझ्या? अरे तो हम चलत तो हबे, लेकिन तुहूँ लइ चलबा खुद। नाहीं, साइकिलियो लइ चला, खुद चला। अरे तू कम लायक पछतात है। का करे लाया? तू तो कहा चले भइया, चला, चला, ले चला। चुप रह से नहीं। चला, अच्छा, चला। खटिवा उठाय ले अपने मुड़वा पे। लइ चल बे, चुपचाप नहीं। ना, ना, लौंडा चूतिया बनाए है। जानता बच्चा? हाँ। अगर घरे पहुँच जाबे ना, तो चूरे चूर गुड़ खिलाउबे हम तोहका। अरे पहिले एकर सम्हारा। का भा? ई साला साइकिलिया, ई साला खटिवा। इतना पुरान होइगा सारे, नई ना लइ सकते। नई का होए बे, हमका तुका सोवे का है, नई का करबे? यहू नहीं ले लिया, आ ई अपन हीरो हंडवा नहीं ले लिया, नाहीं चापा फेंहुर धइ के मर जाइए। अरे जानता, मैं दादा के दादा के साइकिलिया सारे देखा था, वेल्डिंग करवा के लेके आया है। वेल्डिंग नहीं है साला, हियाँ, हियाँ माटी लागी है, कौनो दिन चल रहा, चापा फेंहुर धइ के मर जाबू। चल, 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 तुका चला। बताई, तुका सारे गुड़ न खवाबे। हाँ, गुड़ न खवाया, चाहे चीनी न खवाया। चला। पहले कुल मिला लाई, चला, ले चला। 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 चलत चलत हमारे लाग गया थकाई। हमार विचार कहत अहै, यही गौनमा अलखा जगाई भइया, यही गौनमा अलखा जगाई भइया, रहिया नहीं चुके आवै जी। चले रहा चुपचाप, यही रहियम बिछाइबिया खटिवे ना, त आए सियरा ना, त हमारे पेटो काट दे। निकले रहा, चला। ए, तै ले चल तो। हाँ, ले चलता है यार। या, हाथ नहीं होता, रुक, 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 रुक। ए भइया। हाँ भइया। ई रस्तवा कहूँ खतम होए कि नहीं? रस्ता खतम होत है का तो? हाँ। रस्ता खतम नाहीं होता। तब का खतम होए? जाबे तबे, कहाँ जाबे तू? यार, गौने नाहीं हेरे मिलत है यार, यही गौना में अगली दइया रिश्तेदारी आए रहे यार, गौने ना मिलत है, का बताई, बहुत परेशान है यार, भटका ही समझ जा। ए, गौने पे यार। रिश्तेदारी ना। हाँ। तोरे मौसी खिया घर, समझ्या? अरे चुप रहा सारे, मौसी खिया सारे, ज्यादा सारे मौसी मौसी कर रहा सारे, लौकी ए, बित्ता भर के मारा, मारा जमीनिया में घुस जाइबा। बहुत दुष्ट है यार। कइसे बोलत है? ई पैदा ना भा। पैदा उल्टा पैदा भा का? नाहीं, बनावे के पड़ा हमका सबका। बनावे के पड़ा? हाँ। अब हम का अपन फेंहुर धइ के मर जाइबा। तो चला यार, अच्छा ई बताओ यार, यही गौनम तो है यार रिश्तेदारी हमारे ना, जाना थे कि नहीं? हम तो नहीं जानी। गौनम पहली बार आया का तू? हम नवा नहीं आही, पुराने। तो कलियस लागत है पूरा है। तो देखा, केकरी यहाँ जाबे? पक गया है, बार और पक गया है, हाँ? देखा? केकरी यहाँ जाबे? यार, जाए क तो रहा यार, यही गौनम हमार रिश्तेदारी एक दइया आए रहे न यार, नौना भुलाइ गए यार। ए भइया, निशानी दिखाओ, निशानी। निशानी वही मिले, चला। गोदना सोदना ना गोदाया। ये गोदना का होई रे? चल। निशानी रहत। अरे ना, हमका लागत है पगल घंटी हियाँ यार। अच्छा, जा हो जा। जा यार तू। चल बे। अबे देख, असल बात में हमार हंडिलिया सम्हरत नाहीं ना, जौनी तुम्हारे कोशिश करो ना। जौनी मेहरारू हाथ हमार हंडिलिया अपने ऑटोमेटिक घूम जात है। ऑटोमेटिक नहीं जानता, जवन मुक्का मारब ना सीधा चले। अबे ए, गोलगप्पा खाबी का बे? हाँ यार, चला यार, मन लागत है यार। हाँ, वो खड़ा तो है गोलगप्पा वाला। आ चली। चला, आज नहीं चूतिया बना दीन जाए बस। पैसा ले यार। सारे पैसा की बात ना करे, पहले खा लीन जाए, फिर बात करा जाए। हाँ, ठीक है, चला। ए भइया, ए, हाँ? ये हाई के गोलगप्पा। हाँ यार, जल्दी ला। भइया, कइसे खवाता हो? 10 रुपए का पाँच है। 10 का पाँच? हाँ। अरे नाहीं यार, जानता, देखा हिसाब से लगाइ ले, अगर लगावत हुआ तो। खाबी बे? हाँ यार। खाय ले। हाँ। एक ठे 10 दे दे रुपया हो। खवाया। एक ठे दे दे यार। ना, दुइ ठी। दुइ ठी, कम कम गटई तक का हुए कि यहाँ पेटवा में रहि गया है। नान भरे सारे पेट आए, हम चार ठी खाबे। नान भरे क ना ना, खाली देखे मा नान भरे क। देखत है, इतना बड़ा पर्सनालिटी देखत ना ना। कहाँ गिलास लेके आई? दे दे तो नीवा। इतना देर से। ए यार, तनी और पनिया डाले जा। दे दे, नहीं हम जाई। यार, हमका लगा था यह रस्ता जाबे ना। हाँ, अरे, चल। सारे नीके देख के चला ना, गद्दियो फाड़ डाया। हम दिमाग क्या कर। नाहीं यार, असल बात में चलत चलत हमार गोड़ थक गा है ना। गोड़ थक गा है कि तू थक गा? अरे सारे, चाहे हम थकी, चाहे गोड़वा थके, हमें सरियम तो गोड़वा बा। गोड़वा ना भइया, तो काटी ले ज्यादा। का कटबिया? हाँ? का कटबिया? जाँघ। जाँघ? का बे जँघिया काट देबे? जौन पिरात है ना, ना पिराए। और पिराए फिर? अरे नाहीं, ऊ तो फायदा करे, कटवावे पर ना। अबे हमका लागत या, इहे या घर अबे? हाँ, इहे या, इहे या। आ गइल, आ गइल, आ गइल, पार्टनर, इहे या। आ गइल, आ गइल। इहे या, इहे या। हाँ। कहाँ बैठा बे? गद्दिया पे। चला आवता हमरे घर में। पहचानत ना है का? नाही, के है तू? रिश्तेदार है। रिश्तेदार है, हाँ? हाँ। कहाँ से आवता? अरे आवत ही, तोहरे का कहथे, मौसी के दमादे के भाई। कैसे कल आ दे यहाँ? का? खटियवा ही है। नाहीं, अगली दइयाँ तोहरे हियाँ रहे ना, बहुत खटकिरवा परा रहन है। तो हम कहेन अपन खटिया खुदे लेहे चली, कम से कम खटकिरवा त न काटे रात बिरात। अब आवा ही तो रतिया एक आध दुइ दिन रुकबे करब। खटकिरवा खुदिन तू पैदा करे है। केमा? यही मा यार। एहमा खटकिरवा ना आया बे। तब इनो देखिन हमरे गाड़ी चढ़त रहन। ये के है यहाँ? ई मा चेला या। जौन दु हीरो हंडवा रही, वही चढ़त रहन। ये तो बहुत दूसरे हिसाब से हैं। दूसरे हिसाब से ना, ना, हम इंडिया के आदमी है, समझू? दिखाते हैं वैसने। लौकत है, ए! इनका हुआँ से मंगवाए ही। कहाँ मंगवाए हो? वेस्ट इंडीज से। हाँ, वेस्ट इंडीज। जाना था हमारे पति। हे बेटवा। हाँ। एका उतारा, चला खटिया उटिया बिछावा जाए, बैठा जाए, चला, चला, या समझ ले कि एकदम थक गा ही। ए, सुना, कि तार बाबू गद्दिया लगावा है, कि तार मौसा? तारे चाहे बाबू लगावे, चाहे मौसा लगावे, का हमार गद्दी थोड़ा बा। हाँ, तो तार बुलेट ना बा? देखा, ई फतरा होइ गा, फतरा, देखा, फतरा, एक खोपड़िया फाड़ गया, फतरा। हे बे, हे। हाँ। बहुत साफ तू सारे ज्यादा कर बोलबे ना, हाँ। हुलिया देब सारे, न एकको दांत रह ना जाए। ए, खाए ना हम पाओगे। इंडिया वीएस पाकिस्तान से आई, ज्यादा बोलबे ना, तो बंदूकिया निकाल के चाप दे, मर जेबे। एकर लायक पछतात ही। चल उतर, उतर। तू ही तो कहा उतर। जा, चला भैया। ना, उतर, चला उतर। हमरे ससुरारी चला, चला। उतर, उतर, चल, एका लइ जा, साइकिल हम खड़ी कइके, हाँ? साइकिल खड़ी कइके खटिया बिछवा। हाँ, ठीक, चल बिछवा। आ बिछवा, बैठा जाए। चल, हमका लागत है खाना पानी आज यहीं बदा है। पकड़ बे, पकड़। हरदम हाजिर रहा। बिछा, बिछा। कैसे बिछावा जात हो, नया मॉडल है का? अबे बिचवा में काहे कुब्बा उठा या बे? कुब्बा ना, ओके दांत उठा। ओ, हाँ, ओ, हाँ। चला चल, बैठा, बैठ ऐसे के देखी। घुसुर जाब सारे यही मा। हाँ हो, सही है, सही है। हाँ, बस ठीक है। सही है। और हाल चाल सब ठीक है घरे पे? हाँ, घर सब ठीक है। आपन बतावा, हम कहे बहुत दिन होइ गया है, हम कहे जाई तनी घूम आई। चला ठीक है। कहत ही पानी उनी पीबा? अरे पियासा है कि? लाई। 34 किलोमीटर से चल के आवत है वो पैदल। तू पीबा का? हाँ। ना, ये पानी ना पीते। ए खाना पियथे, पानी खाथे। ठीक है, लेके आवत ही पानी, हाँ? जा लावा पानी वानी, फिर ली थोड़ बहुत। ऐसे रहा दे तू, पानी लावे, तू बैठी रहा, ऐसे मा पेट भरी जी। ए, दूरी हुआ, दूरी हुआ, सट के काहे बैठा है? दूरी हुआ, दूरी हुआ। तोका सारे दूरी करे खातिर लाई रे? का करे लाया? का करे लाया? जैसे ला, ऐसे बांध सारे कहूँ लै जा, ठेल देबे सारे, मरु जा फिर। हाँ? हाँ, ऐसे गोड़ हाथ बांध तू खुद सारे ही लगे। कह दिया, "अरे हमार भैया हो, अरे हमार हाँ तो चुप। भैया।" ज्यादा सारे बोलबा ना, मारा पाए जौन ट्यूनी ना। तो सारे देखा था, दुइ आदमी जब बात करत रहा है, बीच में टुपुर से करेक चाही, नौ नौ एक एक बीस एक नौ नौ मारा, तू ने टुपुक दे दिया। तो काहे नसट के बदला था, हैं? बताओ। का सोचत या? का सोचत है? हाँ। लेकिन पहिले लगे तार चेहरवा खिला लागत है, हरी भरी लागत है बहुत। गदेलवा तोहरे या ना? हाँ, हमरे हटे। ढेर बाढ़ गा। आवा, हमरे लगे आवा। जा। चल ठीक है, जा, जब कहत या, ले आवा, पनिये पी लीथे। ठीक है, लावत है। जा ना। एक लोटा हमरे ताईं। ले भैया, पानी पिया। इंदारा के अटै कि नलका के? ना इंदारा के या, ना नलका के या, गड़ही के। कपड़ा धोवन का? बाल्टी पानी लाई है। हमरे हियाँ दीन जात है रिश्तेदार का। पनिया मीठ लागत। देख, चाट बे। पनिया मीठ लागत है। जैसे नाक चाबा चाटत आई जैसे। भागब ना, तो कहूँ लेके बैठ, तल के खा ले, समझे? लेकिन पनिया यार, इनके नलका का हो नहीं भैया? अरे कुछ एकरे सथवा मिले कि बस ऐसे पनिया छूछे पी? हाँ, रसगुल्ला ला दे। इतना संझा कहीं चला हा? बतावा, दुकानदारी बंद होइ गया कि नाहीं? अरे अब का करी, हम कहीं रात होइ गए ना, चलत चलत बहुत गोड़ पिराए लाग। असल बात मा साइकिलिया पंचर रही है, तो हम कहे चला पैदरे चला जाए, साइकिल लेहे चला जाए, लेकिन नाम रहे साइकिल से आया। तोका पता रही देर होइ जाए तो लेहे आया होत्या। का? बिस्कुटवा।